Ima ni yu wa mẹ egbe Demudia na wẹ, ọ Demudia. Te uwẹ ni guẹ wẹ, wa ẹ Demudia, wa ẹ wẹ uwẹ mẹ Demudia. Na wẹ, kọ kere wẹ uwẹ mẹ Demudia, u rhie ẹre zẹ vbe ọdọ. Orobosa. Baba. Mọ ghe na tie ruẹ. Te uwẹ ni guẹ wẹ, ẹmwẹ ya fẹ ne I yu ẹ khama ruẹ, ne ọ gba ẹrọ. Uwẹ ọmọmọ na control. Kọnọ ọmwa nẹ, uwẹ rhan aro nẹ. Te uwẹ ni guẹ wẹ, ẹmwẹ ne I yu ẹ tama ruẹ ni, ẹ ghi yu ẹ bọ khọ yu ẹ ko, ẹmwẹ dan, ẹ i yu ẹ tama ruẹ ni. Ẹ ho de si, ẹ i yu ẹvbo unu la. Ne ọ kan mwẹ, ne ọ kan Demudia. Ohu Demudia, I te yu ẹ mu ohu Demudia, ima nọ miẹn egbe Demudia. Ana mẹ wẹ, ma unu wẹ Demudia. Ama ma gẹ wẹ, igbo wo kha, a ghe zọ sẹ ekpa, ya khin nọ wa. Sẹ ba yu ko dọdọ da sọ, emwi ya fẹ do ma ne uwa. Ima ni yu wa mẹ egbe Demudia, na wẹ, ọ Demudia. Te uwẹ ni guẹ wẹ, wa ẹ Demudia, wa ẹ wẹ uwẹ mẹ Demudia. Na wẹ, kọ kere wẹ uwẹ mẹ Demudia, u rhie ẹre zẹ vbe ọdọ. I sign. U ya mẹ Demudia. Ọ wẹ ni wẹ du khama wẹ, ọ na ghẹ, mẹ mọ bọ wẹ ni. Ẹ lele, ẹ yu ọ nọ kọ yọ rriọ. Wẹ na nia. Ẹ lele unu ẹ. Pẹpẹpẹpẹ, rriọ ta ẹkẹ, ọ muẹ. Ima nọ miẹn egbe Demudia. Wẹ na nia. Wẹ na nia, ẹ lele unu yu ẹ, a lele unu yu ẹ. Ẹ di arre de wa, ẹ wẹ, ẹmwẹ ne I tama wẹ ma ta nọ. Wẹ na nia. Baba, I wẹ mẹ Demudia, I ho ni họn wan. That's all. Mo kpa, mo tẹ vbe nọ sẹ owa na. Ọ khuẹ ni ya papa, papa, ẹghẹ a sẹ nẹ, mẹ ne okpia mẹ tẹ vbe nọ sẹ, ọghẹ a sẹ nẹ. Ugun ẹ. I invite ni Demudia, I invite parents, every ni abo mẹ, I na wa do wẹ, won, won. Ẹ ni yu ẹ ta ni. All the same, ti wẹ ne uwẹ rhie emwi yu ẹ, u da yu ẹ khin. Ma no progress. Ẹ wẹ ni, ebo ni kpe, ẹ wẹ ni khama wẹ. Te tan egbe yu ẹ. Ẹ rhie ibude nọ bu wẹ, ẹ rhie ibude dan bu wẹ. Wọn wa. O se, baba. Iya le ba mi le fun. Mama, o se. Demudia. Sir. Kuyọ. Mọ ghe da tie wẹ. Mọ ghe oni na, na nẹrẹ wẹ mẹ. Ẹ yẹn wẹ ru da ẹ tie wẹ. Ẹ wọn yi mẹ Orobosa. Ẹ ru da ẹ tie wẹ. I rẹn wẹ, ọse wa khin egbe. Mẹ vbe nọ, mọ kẹ nọ wẹ wa khin egbe. Ọ zuọ ne wa kọ yo dẹ. Mẹ tobọ mẹ rẹn sẹrriọ wẹ wa eva, ọse wẹ gba khian wẹ, Orobosa khin. Irẹn vberriọ, irẹn sẹ vberriọ. Vbe ọnii khama wẹ nọ wẹ, iye ẹghẹ iye Orobosa, vbene ọ ya rinmwian da wẹ. Ẹ wẹ ne I wẹ wẹ, ne uwẹ gha wẹ, ne uwẹ gha wẹ ogho. Emwi ya fẹ, ne uwẹ fẹ, fẹ ne I rọnrọn. Ugbẹn so mẹ ra ru owa, I ra dan vbe ọ lọghọ wẹ. Ọ sẹ, ọ khu ẹvbo, wa deba, ọ wu werriegbe. Ovbi mwẹ Orobosa gha ru owa, iye ẹvbo unu werriegbe, I ya fẹ vbe owa. Ọ gha do ya fẹ fo nẹ, mẹ do gha gu ẹre họn. I khama ruẹn zẹ vbe okpia. So, obọ na nia, I wẹ khama ruẹn wẹ, ọkpẹn wa ru mwẹ ke a rrọọ zẹ vbe ọse. Ọse, ne ọ ya khama emwi biẹ vbe a mu yo. Te a mu yo, ọ mu yo, ne a ru ẹre, ne a ru ẹre o. Ya khama emwi biẹ vbe, ẹmwẹ ne I khare, wẹ daddy o, ẹmwẹ ne Orobosa khama wẹ, ne I do mu yo, ovbi iran o, u ya gu emwi biẹ, emwi biẹ u ya gu iran guan, vbe iran rhie khare ugun mwẹ. Ta, ẹ ba wẹ, ẹ ya rhie oko wa la wa, ẹse kẹn la wa do a baba miẹn Orobosa. Te tu wẹ ne ọ kẹkẹ vbe uwẹ, ma so ye mwẹ right, iye ẹre ya khuẹ werriegbe, wẹ, ovbi mwẹ, Demudia, werriegbe, Demudia, werriegbe. U gha ru ne a ru vbọ nẹ vbọ. Iye ẹre mwẹ right vberriọ. So, do na ya mwẹ tie wẹ, ya khama emwi biẹ wẹ. Kabia wẹ, erha Orobosa ghẹ mwẹ ne ọ khama wẹ. Vbene a rhie kha wẹ, wẹ ta u do miẹn mwẹ. Ma, ovbi mẹ vbọ, mẹ ko yọ nẹ, mẹ ya nọ nẹ. U rre do mu igho yọ unu. Te tọ mwẹ ma ban yan, a na wa mwa nẹ. Igho ma ya wẹ, igho ma vbe rrọọ, a do miẹn mwẹ biẹ wẹ nẹ. U do miẹn mwẹ kan, sokpan igho vbe rrọọ, igho ke, a wa kẹnẹ. Igho wa rrọọ yan u do wẹ. Egbe vbe okpẹ obẹ iye Orobosa. Wa mwẹ. Ọ tọ mu wẹ, wẹ vbe rẹn, I ka mwẹ ọyẹn ne ọ sunu wa mwẹ. Ọyẹn ne ọ bu ya, ya wu, ya wa wu mwẹ gbe. Yes. You can't die. Wait, no, I can't say it all. Oga, the cloth na 15 you write, but the cloth na 26 I measure. Ehe, mẹ ghi gbẹn 15 ye evba ni rre, wẹ na do measure 26. Wẹ ma nọ sẹ 15 ye 26, nọ kẹ ne ọ ne the gara. You no do am like that. Unu ukọn gbe, ukọn gbe wẹ ukin. So that Oga, mẹ wẹ, small, small. Ma. Ọ wẹ mu na, vbe wa kere nọ. Wa ma, 15 ye zaba. I wẹ ni explain ma wẹ. Ọwọ gun ayọ na. Because ma wẹ te lọ na, ọwọ gun ayọ na. Ni mẹ ke ma iwin na ba ye nọ a. Nọ igba kilometer na ba ye nọ. Unu 15 wa na rre. Unu, how many be that? 20? 26. Ehe. Unu ikẹ. Ẹ lọ 30 mẹ wẹ o. Unu na. Mẹ. Measure wetin dey measure zuọ gbe. Ẹ gini o mi ma wa. No, do am like that. O mi ma wa. Ọwọ egbe ni o gbe kwa mẹ asa ẹ. Do it like that. Okay. 15 wey front 20, 30, do like that na. 15 wey front 20, 30. Mẹ jẹ a jẹ mẹ, oga mẹ ni okay nọ. Ẹ ya ma wrong thing. Ya mi ma mo get in wa to Alama. We need that time now, we by weekend na. That is weekend do me o. I ya wo, you be one. Awa, awa, wo. Ehen, Oga, what of the hand? The hand wey dey here na 11, 15 dey here. Ma still do am like that? See, you know wetin you do? Measure the neck, leave the hand. So, I gha ta na, by weekend na, dey na rre. I na do miẹn, I na gu ẹre guan, I gha gbe ẹre dia ne ọ rria. Oga. Ẹ wọ rria. The neck. Hey! The neck na nine, so I come say whether ma cut am 'cause na four you write for here. Abeg, make ko, ma ko the neck. Ero wege wege na wa lele. O wa beg, beg. Give me your way, give me your way. Oga, ma cut the neck abi ma leave am, you come cut am by yourself? Remove the neck. Ẹyẹn yẹn wa. Remove, eh? Ẹyẹn arọ, ẹyẹn ati neck. Wa kẹ wẹ ni, wa remove ẹyẹn wọrẹ. Ma comot that one. What of the hand? Na you wan still do the hand by yourself, abi ma do am? Abi don hold scissors for am to cut am. Wẹ ke mẹ ne te mẹ ya kpa. Na mẹ ko. Ẹ na kpa agreement wa na. Then ọ na ghi ọ zuọ, ẹ na kpa agreement wa na. Ke neck wa, wẹ neck ni, wẹ a mu ya fian, wẹ ka mẹ nọ ya fian. Leave the neck. Cut am straight. The cloth. Wẹ ka mẹ, ya ka ma. Ta, eriọ uwẹ ghi wa lele khian. Ọ wa ya obẹ buru mi wa na. Eriọ uwẹ ghi wa lele khian. Wẹ ma o. If you come minus the hip, e no dey for the, see, e no, if you minus 15 for the hand, and the cloth na 26. Mi rhie ba ẹmwẹ na mudia vbe wẹ sẹ. Gari na. Ah. Ite da fi wo wọn na sẹ ma. Wa khin yi. Wa khama mwẹ. Vbe a khuọnre, khuọnre wa ga ba yan. Hey, best friend wẹ. Wẹ ghẹ re? A best friend mwẹ. Iya. Wẹ mọ sẹ vbe owa na. Do ma go ta wọ ẹtẹ wọ ma go, wẹ ya were were were, me ya were were. Best friend wẹ. Ah? Ẹyẹn miẹn emwi nẹ. Ọgọ khian vẹ na. Edu ma go, ẹmwẹ ma go ta wọ, wa gbere gbere wa. Okay. Mẹ kiri ri, mẹ kiri kiri. Ọrọbosa wẹ ma gba okotọ vbe gbe yi. Wọ wi. Eh, wa nọ mwẹ. Wa nọ mwẹ emwi nọ wo. Ma khake nọ wẹ emwi nọ wo. Rhunmwuda ọse wẹ nọ, best friend. Wọ miẹn ogun wọ tu kpa mọ. Wọ egbe ra, wọ tu da Ọrọbosa. Egbe na vbe ne uwa ye na. Ah? Ẹ kha bu ẹghe khuọnmwi a? Eh, ẹ khuọnmwi. Mẹ te, ẹ bu ẹghe khuọnmwi a? Imẹ ne wọ ta. Ẹ wẹ, ẹ khuọnmwi vbe nọ ye na. Ẹ wa, imẹ wẹ kuẹ na. Mẹ ma miẹn ọkhuọ, ma kẹ mẹ ẹghe khuọnmwi. Ẹ, ọ ma nian. Ziegbe. Ziegbe. Wọ, Ọrọbosa, mẹ a miẹn, mẹ a nọ ẹ. Wa wọ ziegbe, ziegbe u khian rre abọ na. Do ma ẹbẹghe Ọrọbosa vbe nọ ye na, nọ na ye wọn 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 na. Ẹ, ọ i wọn, ẹ. Ọkpakpata wẹ, ọ gha ma, ọ yọ ẹ nọ. Uwẹ. Ọkpakpata wẹ tọn ama, and ọ gha ma, ọ yọ nọ ni mẹ, ẹni mẹ vbe like. A wu ne Demudia mu go yọ, that's all. Iye. Ẹ wẹ hu eba na, ọ gha ma. Ọrọbosa hama. Ẹhẹ. Ọ hama ni Demudia. Ẹhẹ. Ọrọbosa hama ni Demudia. Ẹhẹ. Ehu ẹdẹ mu ye. Ehu ẹdẹ mu. Okpia na ehu ẹdẹ mu. Ẹ, Demudia okpia. Okpia nọ. Ẹ, okpia. Okay. Okpia nọ. Ijọ ni wẹ ka tẹ, ọ wa nẹ, ọ yọ gbo, da bọ mẹ. Ah, okay. Ẹ wẹ take vbe ni a kha, nọ mọ eko nẹ. Ah, ọ bi ọmọ bastard. Ọ nọ, Demudia yan ọmọ. Bastard wa ma sẹ. Mẹ ma wẹ ne hama ọse wẹ. Sokpan, u tama ẹn o, wẹ owa na na, ẹ i mwẹ na hama ni Demudia biẹ. Wọ siẹ? Ah, wọ bọe, wọ yan wa. Owa imẹ. Wọ bọe a? Owa imẹ. Owa ni mẹ na ọmọ, ọdọ ni mẹ na ọmọ, uwẹ ke gbe ovbi ọkha kpa. Do fi ẹdẹ nẹ na. Uwẹ re ju ọmọ ọdọ, uwẹ re owa na. It is not yours. Ọ gha, I gha yan ọnẹ ban, u gha rẹn ghe owa na ghi mẹ yan. Ọghomwẹ nọ. Ọhọ, oyibo ya wọ re, ọhọ, oyibo, gbe wa, wọ oyibo wọ re, gu mwẹ khama wẹ nian, ah? Ne ọ mu igbinna, ọ ka mu ẹzọ. That's it. Owa na, ẹ gu imẹ gu Ọrọbosa, gu ovbi ẹre ne ọ biẹ ni Demudia. Ẹ vbe owa na, ẹ sunu. Ya gualọ owa nẹ. Ya gualọ owa nẹ okpia na. Gu mwẹ wa ẹko khama wẹ. Wa wẹ mi sẹ vbe bo. Ọrọbosa fẹko wu ye, ya rhie dọtọ ya kpannẹ. U ya kpannẹ ẹko kua. Ọ ma gu egbe gha wa. Enu wa ye na ne viẹ viẹ. Ọ viẹ viẹ enu wa ye na. Ọ viẹ viẹ enu wa wo wẹ ye na. Dọdọ ne ọ rhiere. Idemudia ọdọ ne ọ rhiere. Ewu emu ẹ. Uwẹ khian kokẹ vbe emwa. Ẹ ma na kokẹ. Ne ọ wa mẹ ke na viọ. A gha ru wẹ, a gha viẹ nẹ bọ. Ẹ vbe owa mwẹ na. Ne ọ wa mẹ ne ọ viọ. Ẹ wi mẹ na wa na tuẹ. A kha ima khama wẹ. A kha ima khama wẹ, okẹria. Wa hue. A kha ima khama wẹ, okẹria. Okẹria. A kha ima khama wẹ. Abo, a da ra mi. Mẹ vbe ra, mẹ vbe ye, a ma wa fian, ma fian mẹ. Ọwa na gu, ẹ gu ikpe, ẹ gu wa vbe Ọrọbosa nọ bu ẹ. Ah, ẹ sunu, emwa, emwa, Ọrọbosa khian na wa ni Demudia. Iye mẹ o. Ogogogogo. Ah, Oriọnrẹn, ọ ye? Ẹ ye se o. Ọ sunu. Iran wa. Robosa, uwan wa. Eh, afianma ẹrọ, afianma ẹrọ, emwi ne ọ wa sunu, ẹko na wa la ọna. Eh, ẹghẹ na keke ne ọ ya la, wa kpannẹ ẹko na. Ah? Demudia, ne I ya kpannẹ ẹko na, ẹ i mẹ mwẹ o. I kpannọ o. Robosa, wẹ emwi ya ne ọ rre otọ. Ọhọn, ne emwi rhọkpa rre otọ, ma kan mwẹ kan emwi ne ọ rre otọ. I kpannọ. Ẹzọ rre otọ. Ẹzọ a rre otọ, gie ẹzọ a rre otọ nia. De ne I kan ẹzọ kan mọmọ ne imẹ ra mwa yi. I kpannọ o, akpannọ rọ mwẹ ko emwi ne ọ wa rre otọ na, ọ ma zẹdẹ kan rẹn. Hẹn, Demudia wẹ vbe tọ na gbe. Robosa, wa mu mwẹ fi ẹmwẹ, Robosa. Levba sẹ evba, ma vbe uwẹ ma vbe ẹmwẹ ne ẹzọ na ya dẹ. Emwi ne ọ rhirhi họn wẹ ne ọ gu ẹzọ. Mẹ sẹtin kpannẹ ẹko na rhunmwuda orhiọn ọkpa. Robosa, do wa wa mu wẹ afianma ẹrọ, eh, idọtọ ọkpa rrọọ ne iran wa rrie ruẹ bu. Ọ wa wẹ. Demudia, I ya ọghe idọtọ rhọkpa rhọkpa ya kpannẹ ẹko. Ọghe idọtọ ke idọtọ ne iran wa ju vbe ẹghẹ na, ọre idọtọ wẹ uwu etu rhie mwẹ khian, a wa ya register mwẹ. Ọghe ne imẹ a rrie ọghe idọtọ ne imẹ ya kpannẹ ẹko na, I kpannọ Demudia. Ah, I kpannọ o. Robosa, ẹmwẹ wẹ a mu imẹ fi na. Ẹmwẹ rhọkpa rre emwa na. Ọ wẹ ọ mu ẹko mẹ ra? I kpannọ o. Te emwi ọvbehe. I ma si ẹvbo emọ mu nuẹn. Sokpan kpannọ wẹ emwi iran ẹzọ ne ọ rre otọ. Ẹzọ ne ọ rre otọ ma zẹdẹ kan mwẹ. Ẹko na, I kpannọ ẹn. Robosa, u kpannọ ẹn. Ẹ o, Demudia, I kpannẹ ẹko na. Robosa, wẹ do mu mwẹ fi ẹmwẹ. Wa vbe iran mwa. Ọyi. Ebe ni mu ju owa ma rrie. Ye wan mẹ, wan mẹ egbe mwẹ. Ọ wẹ ne imẹ. Ikuẹ tẹtọ. Ẹ, oye, irun kpa ẹwu mwẹ, I wa mu awẹ. Ayo gẹrriẹ mwẹ, dada lu suọ ni. Ọ vbe lamọ rhiọn na, wẹ ya vbe mu awẹ. Ẹ. Iyayi ghi iran ma kun awẹ vbe kene Jona. Iran vbe kun awẹ ni. Iye, irun kpa wa ma sunu vberriọ. Ọ ma, ena wẹ ne I ye ghẹ ẹmwẹ, I yọ vbe bu oyan ẹn. Wan, da wo gbo, wa unu kpagbe do ya rri evbare, I mu evbare je ki gbe evba ni khẹ wẹ. Ẹrọ fi obọ dẹ ko yi wa te. Vbe ẹvbo na. Ah, ivbi ẹre ọ ma rẹn. Keke ne ọ vbe wẹ iran na do họmọ dọ, keke ne ọ na do họmọ dọ. Arọgua yi. Arọgua. Arọgua, arọgua, arọgua. Arọgua. Kẹta nọ ni kina yi. Kẹta nọ rẹ ba yi. Uwẹ, I ma de kẹta nọ rẹ ba. Aya mwẹ dan ti fa. Aya mwẹ dan ti fa mu nuẹ. Ah, uwẹ rhọvbi mẹ. Uwẹ ti mẹ kẹta. Wa gbẹ wa ẹre rhọvbi oi. Iye Demudia. Iye Osanobua ne erha mwẹ. Akhuẹ biẹ akhuẹ rhie ọmwa ma khuẹ ọgua ọmwa. Ẹmwata. I, wẹ, ku wẹ kẹ. Ọvbukọ ne u biẹ rhie fo, ore. Ọ na do mu ẹko rhọvbi mẹ. Vbene uwẹ na rẹn wẹ. Awa nọ, ma ra mwẹ ọdọ vbe ẹvbo gun. Ah, I de emwi da wa khin. Uwẹ vberriọ. Vbe ẹvbo gun. Ọdọ nọ ma ya agbagi ya gbe wẹ gin owa. A do ya agbagi gbe wẹ yi gin owa. Ọni wẹ a tama mẹ. Ọni wẹ a tama mẹ. Ọni wẹ a tama mẹ. Dẹrriẹ wẹ ni wẹ tama. Vbe umu ẹki ya yọ, wẹ na fifi nẹ na bi do khian. Na fifi nẹ na bi do khian. A, Iye Demudia. Ẹri wa je. Ẹri wa je a. Ẹri wa je a. Iye Osanobua ne erha mwẹ, akhuọghọ, akhuọghọ ma khuọghọ rhie ọmwa ma. Ẹri wa je. Ọ vbe wẹ na do mu ẹko rhọvbi mẹ. Ọ ha ma mu ẹre ma gbe kue. Wa do rhirhi ne ọ gbe kue. Ẹ, ọ na re. Ẹ nene owa na. Eri ma gba sẹ. Ẹ nene owa na, Osanobua. Ẹ ma gba sẹ. Ẹ nene owa na. Ẹ nene owa na. Ne ọ gba gha kẹfe. Ọ di wẹ gbọ gie mama. Hell. Nwa. Ije. Ẹni ara wa sẹ. Ọgọdafọn ru wẹ gbe, ọgọdafọn. Ọgọdafọn. Mẹ wẹ ne ọbọ yọ aro. Mẹ wẹ ne ọbọ yọ aro. Mẹ wẹ ne ọbọ yọ aro. Ọha mu ẹ. Sẹnu ẹ. Ọha mu ẹ. Wẹ ko wa gbọgbọ wẹ. Mẹ wẹ ne ọbọ yọ aro, Iye Demudia. Gbọgbọ wẹ ye gbe. Mẹ wẹ ne ọbọ yọ aro, Iye Demudia. Una gie ọbọ na. Uga tie mẹ. Ina hu eni o. Ina hu eni o. Ogbe vẹsọ ya dẹ. Dọkhuẹni, dọkhuẹni. Dọkhuẹni mẹ. Dọkhuẹni mẹ. Ẹ wa bẹghe eni, ọgọ mẹ ko tota. Tie ẹvbo. Ẹvbo wa gue lare, wa gue lare, wa gue lare. Ah, ọha ma mu ẹ. Wẹ rhie evbare nẹ ra? Egbe ọghe uwẹ, a ma wẹ wa dọ ma kọnọ vbe mwẹ. Irẹn emwi ne uwa gualọ. Uwa te ghọghọ. Uwa te ghọghọ. Uwa te ghọghọ, vbe uwa te ye uwẹ, uwẹ fe. Ọdọ yo, ọdọ ọmọ, ọdọ yo khuo. I know what to do to you. I know how to treat people like you. Ọmọ ni, I a kpannẹ kua. I'm going to make sure I will wash that child. That bastard child out of my daughter. Ejime, utọghe. Aishewẹ. Ejime ni. Aishewẹ. Ejime. Iyedemudia, aishewẹ. Ovbi mẹ bi esu wẹ. So, ugie wẹ gu mwẹ. Okay. Iya yu wa o khin yo ku wa. Awa wa. Awa ọkpẹlẹ mu. Emu lele. Emu ami olele. Emu ami olele, Iyedemudia. Emu ami olele. Emu ami olele. Ge ye, ge wa, e wa, e wa, e wa ya yu ge. Ma wo, wo, wo pa mẹ, mẹ yo, mẹ, mẹ yo. Wa o, wa. Ọmọ na, ọmọ na bi mẹ na to mi ki awu. Iye, Jesus is great. Esa ga da ha khian da wa gbe. Uwa khian ha uwa. Wa gọ wa. Ovbi mẹ wi ya do, ọmọ do we. Wẹ na ju ọmọ wẹ. Wẹ na ju ọmọ wẹ, Iyedemudia. Iyedemudia. Ye vbe ọ sunu na? Wẹ na vbe ne ọ sunu. Ọ zẹ ne uwẹ do. Esi ne u gbe, ọ ma sẹ na, na va na mu na wa. Ye mọ jẹ na gha mu ẹko ne okhuo a? Ẹẹn, wa gbe na gbe nọ, okhuo ni bu imi a do wa vbe do aro vbe mẹ. Ao, de mi ọkpa ne ọ ma yu vbe ọkpa na ẹna. A yan ọmọ ọkpa ikẹ ne ọ ma tu viẹ vbe oha. Uyan yọ na gbegba yi mẹ ko. Ọgba na khin. Ọgba na khin. Iyedemudia, wa rhie mwẹ lẹ ya. Ni sunu wẹ, Iyedemudia, ni sunu wẹ. Sọmọ obọ, sọmọ obọ, sọmọ obọ, sọmọ obọ. Iyedemudia. Wẹ ọ tie ozi, u ya rrọọ yọ. U ya rrọọ yọ o. Rhunmwuda ma gie wẹ ye na. Ẹẹn. Ah. Gba, gba, Jizọs, mo gba ya yọ. Eh, Arama. Ivẹ ire na. Oke, baba. Eni vbe ye, u gbe a tie wẹ. Wẹ mwẹ Ọrọbosa, ọ mu ẹko. Ọ na tie mẹ, ọ na tie iyẹ. Ka ima wẹ, e mu ẹko. Ẹko ma, ọsun nẹ. A mu ẹko ta biẹ. A gha biẹ. A wẹ mẹ ta iye wẹ ru gbain. Eh? Ọ wẹ biẹ ọe. Ọ wẹ emwi rẹ, but ọ wẹ wa wua. Ọ ma ni sẹ da. What's the name of the money? The money na biẹ money. Ọ mu ẹko nẹ, ma pọn ẹko. Wẹ si, ọ wa da kpọn ne wa. Wẹ si na, wẹ rhunmwuda wẹ irẹn vbe iye nene okpia ne ọ mu ẹko nẹ, ọ wẹ irẹn vbe iye, irẹn vbe iye ẹko rhunmwuda na, ima ko ne ovbi irẹn ya biẹ evba ni, a khian rhie ẹre rua. Ẹmwẹ ne ẹ ru gbain ne wa wa, ọ khian biẹ. Ọ fu ne imẹ wa ye na. Ọvbokhan wẹ ne imẹ na yin uyinmwẹ na yin vbe azẹn. Imagine ye ye. Ma o. Vbene imẹ ta sẹ. Iyẹn ma rẹn vbe oghe nọ. Owa na, owa na, ọ wẹ ọ si ọdafẹn ne ọ yan owa na. Ẹhẹ. Ma yayi. Mẹ nọ. Ra du wẹ ne ọ kere uwẹ a kha vbe ne ọ sẹ vbe owa na. Ete hia, ọ kue a. Ẹ kue okhuo na. Ẹdẹ ne ke ahọn, ẹdẹ ne ti mẹ vbe. Ọ tie mwẹ. Ẹdẹ ne ọ kẹ mẹ vbe na tie, a wẹ ne mẹ tie ẹre. Ẹbọ ne kevbe agbọn. Iyẹn kọ, kọ chuẹ owa. That na bad character. Character ne ma. A i kpọ ne ọmọ vbe ẹko vbe ẹghẹ na. Ẹwo, ẹwo. Iyẹn ma gọọmenti wẹ na kpa nẹ ẹko. Ẹhẹ. E gọọmenti vbe ta wẹ na ẹko koko koko keke kegẹ ne ya mu ẹko ne ọ ya kpan nọ. Ita wa wa. It's against the law. Okay. A rhe dobọ miẹn wẹ ne ovbi wẹ vbe sakan, ne ọ vbe ya wẹ kia without ọ ma rhie protection. Unu vbe condom, ọ ma protect. Ẹvbo ni wẹ ọtẹn mwẹ, ọ vbe hia. Ovbi nọ, sẹ yọ mu ẹko. Ovbi nọ mu ẹko na, ọ do ka miẹn ra vbe mu ẹko. Ọ i biẹ, iye wẹ ru gbain. Eh, ọba, emwi a ye vbe nian na, mwẹ rhie ama miẹn kha wọn, wa khama owẹ ni, wẹ ne ọ rhie side of Israel, ne ọ ya tu Israel. Ọ i ke a ma biẹ vbe side of Israel, ọ kpa rre odọ ni nẹ, ọ yan wa, ọ wa biẹ vbe odọ ni. Ọ wa biẹ vbe odọ ni. Ọ ke rre, ọ wa biẹ vbe odọ ni. Mama wẹ odọ ya tu iye o. Ẹhẹn. Ọ wa rre odọ. Ọ wa biẹ vbe odọ ni. Ẹ bọrọ agbọbi. Ana, na wẹ khian gbọgun wọ bi. If that woman root you, eh? If that woman root you, wẹ ke nọ ya de yi. Ẹ work, ẹ work, ẹ work. Ẹ work. Ẹ má jẹ́ mi lọ. Wẹ vbe abegbu, wẹ vbe gbẹ o. Demudia, vbene ọ i wa ye na, sisi ye mwẹ wẹ irẹn gie egbe ọkhọ mwẹ, ọ wẹ irẹn kue, ne a miẹn wẹ ima vbe wẹ do aro zẹ vbe ọdọ mwa mwẹ. Emwi ne iran wa ru, ya ke wa rre emwi ne I wa kpa vbe owa rre. I wa do mu ukpa mu werriẹ ghẹ ẹre. I ma na kpa ne I ye mwẹ vbe owa na, egbe khian ọ khin ise kha mwẹ. Rhunmwuda vbene I ye mwẹ wa ya ru na, I ma rẹn de understand ẹre. Ẹ zẹdẹ ọ nọ ya miẹn ruẹ, I ma rẹn emwi ne ọ sunu, I ma rẹn emwi ne u na ma he miẹn emwa ne ọ ru dẹ. I wa do zọ ẹre ne vbe iyo wẹ ya wa karriẹ ẹghẹ nẹ vbe owa ni nẹ. I ka wa gualọ eke ọkpa wa ya tota ye nẹ, a ke miẹn wẹ emata na ya, ẹrerẹ gha rrie otọ nẹ, ya die owa. Rọbosa, ọnii rhie ma yan wẹ u khin kpasẹ imian evo na. Vbe a rhie? Hẹ, imẹ mwẹ o. Ẹ te a kpasẹ wẹ a re o, te a wa rhie ẹghẹ ne I ye mwẹ, ka wa tota ye eke ọkpa nẹ. Ẹrerẹ na rrie otọ nẹ. Ẹhẹn, ya die owa. I kpasẹ wẹ a re o. Rọbosa, la wo wo, emwi ne ọ wa sunu, do ta ke mwẹ, u wi ye mwẹ emwa na. Demudia, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ, owa uwa, eke ne ọ hẹ eke ne I te wa dee. Sokpan ọkpa nọ, I khian sẹtin rre rhunmwuda iye mwẹ, keke vbe rhunmwuda iye uwẹ. Iran eva, okuo iran miẹn ima rẹn, iran aro ma khọkhọ vbe atan iran mwẹ, ologbo ẹro ne ọ ya obẹ vbe ofẹn. Erriọ iran eva wa ye, mẹ iran vbe a die emwa na, ẹ okuo ne imẹ lẹ na vbe owa, ẹ i ye vbe bu a die emwa. Ẹ i ye vbe nọ. Rọbosa, la wo wo. Ẹ kpasẹ mwẹ rae, avbe unu ni diguẹ nuẹn. Iwu na, Demudia, ẹ te a kpasẹ wẹ rae, Demudia. Oke ghẹ, keke ne I rhirhi gha ye, ya gie evba ni ma ruẹ. Wa gha rrie evba do a tuọ mwẹ, ya sẹ evba ni nẹ, ya tie ruẹ khama ruẹ ghẹ ke ne I ye obọ mwẹ iran do do miẹn mwẹ. I ma lẹ, sokpan te I wa ro ne I wa rhie ẹghẹ ne erha mwẹ vbe iye mwẹ vbe owa. Ẹmwẹ mwẹ si ẹzọ gbe vbe owa, ẹmwẹ ima vbe uwẹ, okuo nọ vbe owa. A gha ye ọre, ẹmwẹ ima vbe uwẹ, a kevbe ẹvbo ota, ẹmwẹ ima vbe uwẹ. Sọte erha mwẹ vbe iye mwẹ te iran ghi fi ekpa, iran ghi gbinna vbe owa, ba mwẹ ẹmwẹ ima vbe uwẹ. Rọbosa, lahọ, I khin khin ru rhie a rrie, wa sẹ evba, gu mwẹ vbene u tae ban. Ya tie ruẹ. Na wo. Ya tie ruẹ, keke ne I rhirhi gha ye, ya tie ruẹ na, ne I tama ruẹ, ya tama ruẹ na. Ehin, lahọ, erha mwẹ vbe iye mwẹ gha gualọ mwẹ sẹ emwa na. Khama iran wẹ u ma ke ne I ye, u ma ku ẹre fi akpa ẹre, u ma rẹn di ima, ma vbe uwẹ ma ku eguan ne imẹ ku ya kpa, wẹ ku ẹre ne iran di imẹ kpa. Rọbosa, na wo, na wo ide, igba ọghe ne. Iran nẹ de. Vbe owa na. Heo. Heo. Owa na Rọbosa khian na do viẹ bastard ni. Ẹ sunu nian. Ẹ sunu. Emwi ọkpa ẹre ọ nọ khin. Ah! Ẹ i mẹ mwẹ o. Ha. Do biẹ nẹ, Demudia. Vbe owa imẹ. Ya tama iran ghi owa na ghi mọ yẹn. Abua. Wa rhie. Ya de emwi vbe odaro. Ya. Wa ghẹ ya de. Ya de emwi vbe odaro nian, mẹ ne ọ ya de emwi ma emwi nian dia. De emwi ne u dẹ nẹ rre owa, emwi ya rre owa. Wa ghi dẹ na. Ya rre banban ye. Iru lẹ de emwi. Uwẹ ghi ma yọ ghe dọtọ ban. Ọ ghe dọtọ. Eh. Eke nana wẹ ko. Ẹ ya kpan ẹko kua. Wẹ wa tie dọtọ, wẹ nọ rere, wẹ nọ nẹ vbe do se evba na, a vbe miẹn wẹ iyan i vbe khẹ a wa se evba. Mẹ mu igbẹrẹ nian wẹ uwẹ ya de emwi. Ẹ wẹ tota khẹ mẹ vbe iba ye, i die banban. I tota khẹ wẹ. I dia khẹ mẹ vbe iba o. I dia khẹ wẹ, ma. Wa wẹ ujo, ekene na ya de emwi ujo dọ ye owa. Nu ẹre rere. U ghẹ igho ni san ne ọ mu khian. Egbe ne mose mose ne ọ ya rọnmwẹ ọdagbọn. Ọ ya mu ne Ekitobi dẹ ne ọ ma ma. U ghọ re. Jọ nu re. Imẹ a kpẹn ne ẹko ni kua. Rhunmwuda ne ọ ma ma. Fi obọ dẹ kọn yọ mwẹ egbe. Ha? A ẹ sunu. Ya tama Demudia vbe iye. Wẹ ne iran ya rre. Ẹgba ẹ ne iran. U ya rhie azighọ nẹ. U ya rhie azighọ nẹ. Ha? U ya rhie azighọ nẹ. Iran sẹ yue, sẹ yue. Ma ta. De mi tai. De mi tai. Wa rhie, u ya rhie azighọ nẹ. Mẹ. U ghi ma ẹ. Ẹ ya se bọ, no, ya rẹ tu ma. U ghi ma ẹ. U ya ọmọ rhie azighọ nẹ. Mo bẹ wẹ ye. Dẹni je. No, kọmọ, ẹ rọ sa ke ya, o ke gbẹ. O ke gbẹ. Ke akpọ pẹ. Ọlẹ, ma wẹ ni ke gbẹ na o ke. Ebe wẹ dọkọ yọ. Ọrọ bọ sa o ni a, ọ wu wọ si ẹ. Ọ ma yi mọ best friend. Ẹ, wa ta. Ẹ, rhunmwuda, ebe ne emwi iran ya ma nẹ, ẹ i mẹ je. A bẹ egbe bọ. U na kpọnrhian ginẹ. U wa gie mwẹ ginẹ. Okay. Ah? Agiwẹlẹ. Agiwẹlẹ. Agimẹnẹ. Agiwẹlẹ. Aye ni, ọ mwẹ ko, ẹ ke gbe ko, mwẹ ko. Iya so wẹ gbe. Imi a so wẹ gbe. Ẹ wo! Ẹ wo de. Uwe mẹ na. Uya, mo ya. Uwe mẹ na. Uya de. Wa mẹ ma ya. Awo we suẹ ni. Deke no mo yi. Eh? E ka ba du. Uwe. Abi go. U ma he wọn si ẹ. U ma he wọn si ẹ. U ma he ya kunu ege. Uwe. Imi a kunu wẹ ghe ọmọ rhie ovbi mwẹ ladian. Uwe ni wẹ ye. I a kunu wẹ ghe. Wa rhie. Wa rhie do rhie ovbi mwẹ mẹ. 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 Odọ Demudia. Ẹ kede ba. Demudia, ọwọ wẹrẹ ba ni. Demudia, uwe. Dame, mo bẹ ni wẹ ye da. Ovbi mwẹ. Demudia wẹ ro wa. Ọwọ ye, Demudia wẹ, mo se ke. Wa rhie ovbi mwẹ mẹ. Wa rhie ovbi mwẹ, u mwẹ kẹre u rhie. U mwẹ kẹre u rhie. U mwẹ kẹre u rhie, okpia na. Rhie ovbi mwẹ. Rhie ovbi mwẹ, rhunmwuda ọdọ ne imẹ mudia, ide wẹ mudia, aghẹ mẹ na, aghẹ mẹ na je na. Aghẹ mẹ na je na. Wa gu eva ho yo, u na gu eva ho yo. Bayo. Mẹ ma na ya va ho yo, mẹ ma na ti vbe va yo wẹ. U mwẹ ghe mẹ. U mwẹ ghe mẹ. Ewe lẹ mu ẹ. Eh. U wa ye bọ ẹre vbe orria. U ọmọ nọ. Ye ovbi mwẹ. Ẹ, tu lele. Ye ovbi mwẹ mẹ o. Ovbi mwẹ wọ gu ẹ. Ye ovbi mwẹ mẹ. Ẹ rọ bọ sa rhie ovbi mwẹ mẹ. Ẹ wẹ ọmọ ni mi, ẹ wẹ kpukpu aso. Ẹ wẹ ọmọ ni mi, a kpukpu aso. Devil ni mẹ ghi wa. Your fire will block them. Yọ vbe mẹ o, yọ vbe mẹ. Wa fi ayo a. Wa pa yere yo wo vbe a wa. Ẹ jẹ fẹ wo vbe rẹ. Ọsẹ wa bọ. Ọmọ ipa yẹn. Ọmọ ipa yẹn, ọmọ ipa yẹn. U ya ri asigo. U ya kọ bọdi wọdọ ọse wẹ. Idiot. Ya, kì í fi yọ o. Agba igba wẹ, ẹ ya gba igba wẹ, idiot. You are a sycophant, idiot. Ma wa do abe ma ko. Ye, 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 ye. Dem ma fi ayi. So careless. Ayi fi ayi wẹ o. Nonsense. Robosa. Oh, Robosa. Robosa, vbọ vbe ye na? Okay, ọghe ọse wẹ ne uwẹ ye na. Okay, okay, okay. Egbe vbe de u ma. Okay, okay. Robosa, lahọ o. Emwi ne ọ ya mwẹ wa tie ruẹ. Wẹ ne I wa rinmwian ruẹ kakabọ, lahọ o. Wẹ ghi wẹ mwẹ wẹ. I vbe rẹn uwẹ, I vbe rẹn uwẹ, aruẹ wẹ mwẹ. Irẹn vberriọ ne irẹn. Robosa, lahọ o. Lahọ, ne uwẹ mu ẹkpo ruẹ gha die owa. Irẹn nia, irẹn. Iran sẹ emwa na, ebaba sẹ emwa na, ọ na do gualọ ruẹ. I na tama wẹ, I ma miẹn ruẹ, I na wẹ I ma rẹn eke ne u vbe la. I i tama ẹre, I i tama ẹre. Efianfian ma vbe ghi ye ni, efianfian ma, ma họn, efianfian ma. Attention ghi ye ni, ọ ẹko rhie otọ nẹ kherhe kherhe, mẹ vbe bẹghe nẹ, ma họn, lahọ. Ne uwẹ gha die owa, lahọ o, lahọ o, lahọ, ne a bẹghe ruẹ, ma họn, ọ ma, ọ ma. No wahala, wa koyọ o. Okay, alright, alright, bye bye o. Ne I khama agbọn rẹ na, ne I khama unu wa gun Osanobua ya ye ọmọ ne I ya ru. Hello? Good day to you. Hello? Robosa? Hello? Mẹ nọ, mẹ nọ, iye, Robosa, call mwẹ. Hello? Call mwẹ. Egbe rran ruẹ. Kọ wa ye, wa ye, lahọ o, lahọ, lahọ, Robosa, lahọ, die owa o. Mẹ nọ, lahọ, gha die owa, lahọ o. I diguẹ nuẹ, lahọ, I mwẹ gha die owa. I mwẹ kene ra la ghe. I mwẹ kene rrie. Kpọrọ owa. O, lahọ, o, lahọ, oni wa, oni wu, lahọ o, a ghi miẹn egbe ọnii, a ghi miẹn egbe ọnii, lahọ. I ghi wa ni o. Rẹmọsọlọ, I ghi wa ni, I ghi wa ni, lahọ o, lahọ, wẹ ne I ya wa gha dee, wẹ ne ọ dee, wa koko gha dee. Wa rre. Wa rre. Wẹsẹ, de eke ne a na dia khẹ ruẹ? De eke ne a na dia khẹ ruẹ? I sẹtin mu imọto bu ruẹ gha dee. De eke ne imọto khian na dia khẹ ruẹ? Wa gele rre. Wẹ ta wẹ ta na? I ma miẹn ra o. I ma miẹn ra telephone ra o. Rẹmọsọlọ. A tu wẹ fi mẹ na. Ọmọ. Ya ra kikọ yọ. Ya lẹ ghẹ wẹ, wọn vbe be, ya lẹ ghẹ wẹ. Ya ra kikọ yọ. Ọmọ. Wẹsẹ. I love you, Wẹsẹ. I love you so much, Wẹsẹ. Wẹsẹ. Ọmọ, Wẹsẹ. Ọmọ, I khẹ ruẹ o. I khẹ ruẹ. Okay. Orobosa na khin na. Robosa. I te wẹ ne I wa ha ruẹ. Robosa. Robosa. De mudia. Robosa, wẹ na khin na. Robosa, vbọ khin? Wẹsẹ. I wa ọta wa na sẹ, mẹ wa, mẹ wẹ wa o. Inu yi o na. Ina o, wẹ deghẹ wẹ khian rre na, I ma rẹn. I rre nẹ nia. Ọ khian, ọ khian, ọ khian. Omi si mẹ ya. Kakabọ, avbe Tony bava. Ọ khian. Iye vbo? Ọ ladian sin, ne u kpa vbe owa. Wẹ na I wa tota ẹmwẹ. Ẹmwẹ vbe ghi ya o na. Wa gualọ Robosa. Ẹmwẹ wẹ wa o. Mẹ rre evba for like how many days now? Mẹ rre evba. Sian mẹ. Nda wẹ nọ nia. Ah, ọ ma, I rre nẹ ni. Kọ. Vbene wa ya de, ma ke sẹ owa na, wẹ ne I ka zẹ ẹdẹ do miẹn ruẹ ne I ke sẹ owa. Robosa, wa vbe si ẹmwẹ. De emwi nọ vbe khin? Iye mi ro de, ọ vbe gbe ro de, na u decide mwẹ. U ma sẹ owa. Iye, ẹ zọ vbene khin. Ọ si ẹre ne I da ka sẹ owa na. Okay, ne mẹ na sẹ owa na do miẹn ruẹ na, emwi dan mẹ ma o. Emwi dan, emwi dan o, emwi dan o. Sokpan ọkpa nọ wa sunu na. La owa ne u do gba mẹ sa wọn. Eo, eo, I i la owa. Vbọ si ẹre? I ma sẹ owa, gu mwẹ ka sẹ owa nẹ, ye sẹ owa nẹ, I te werriegbe gha dee vbe ọ zẹkpẹ. Owa wẹ ye na? Iye, but I ma sẹ owa ima. Gu mwẹ ka ya miẹn iye mwẹ nẹ. Ọma, de. I wa pe funu mẹ kina. Eo. Eo, ma ni de nẹ na. Vbọ si ẹre? I ma unu lele mwẹ sẹ owa. Eo, eo, eo. Wa do lele mwẹ so wa, banna iye mwẹ vbe do a ta lọ. Robosa, enọ sunu. Ya lele osu gba balọ da vba, esi vba ni werriegbe, iran bẹghe mwẹ nian. De mudia. Vbe khin, ya lele wẹ sẹ odẹ. Ma la ina khian ni sọ. Robosa. What you want we want? Robosa te vbe ta ya vbe rre vbe na na. Ma ya fian, ma ya fian ọmwa tẹn mwẹ. Robosa. Robosa, ego, iya de, iya de, iya de. Robosa. Kọrọ ire. Egbe na wẹ. Robosa wẹ na hin. Eje mwẹ bo. Egbe na. Robosa. Wẹ, I ma vbe rinmwian wẹ nẹ. Robosa. Egbe na wẹ. Kọrọ ire, ọ ni sẹ ma. Ma, do mwẹ emwi Mose. Mose gbe vbe mwẹ, ẹ vbe ne emwi a ya ma nuẹn, ẹ i te ye. Vbene ọ ghi vbe ye na na, vbe a khin wu wẹ, e ye mwẹ vbo? Iye. Ovbi uwẹ wa ye kọkọkọkọ, ẹ kuẹli yẹkẹyẹkẹyẹkẹ, khian vbe owa, ena yo gbe. Iye, wẹ mi ke bu wẹ, ọ i wẹ gbe wa ye wọkọ. De mudia. Ubẹghe nọ, de te I ma kpa vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ na. Ọ si ẹre ne a na kha wẹ ugbẹn so. Ọmwa, ọ vbe khẹke ne ọmwa ye emwi ne ọ rrọọ orhiọn ya ru emwi. De te I ma zẹ ẹmwẹ obọ mwẹ vbe ẹdẹrriọ na, wẹ okẹ ne I wa kpa vbe owa rre ne iye mwẹ, vbene egbe ya yọn. Ẹdẹ nena, ma i ghẹ gha rre eke ne ima ye na na. Robosa, ẹ i vbe ne ima rẹn, sokpan ọkpa nọ, vbene u vbe ya wẹ ni, u rhie imẹ ọmọ eso otọ. Irẹn ghe orhiọn wẹ ma sẹ otọ sha, sokpan, a yi, a sẹ ọyẹmwẹ rae, a wẹ ọdamwẹ. Ugbẹn sa vbe sẹ ọdamwẹ rae, a vbe wẹ ọyẹmwẹ. Ẹo. Te imẹ sẹ ọyẹmwẹ rae na, a wẹ ọdamwẹ, a na miẹn wẹ ẹdẹ nẹ na, ọ na do a ye mwẹ. So, ọ si ẹre na wa wẹ ne I tama ruẹ wẹ, ugbẹn so emwi iran rrọọ orhiọn, uwa vbe wẹ, ẹmwẹ iran fẹfẹ vbene ọmwa advice ọmwa, a na wa rrie. Ẹ te wa hin iwe marriage na. Robosa, I wa lele ivan vbe ikpọ mwẹ ruẹ. A wẹ de uwẹ wẹ vbe ya wẹ ni. Ọmọ na na, a ya kpan nẹ kua nẹ. Ọmọ Osa wa rhie gie ima. A ya kpan nẹ. Osa wa wa emwi dan o. I ghẹ kpan nọ o. Mẹ ma kpan nẹ ko dẹ o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Iye o. Ẹ vbe ne ọ rhie oko wa vbe odọ ni. Wẹ a gbe ya wẹ emwi vbe oko wa. Ẹ o. Wẹ ne ọ mwa. Wẹ ya le ya. Iye o. Hẹn. Saba o. Mẹ ne ovbi ua. Ma. Wẹ wa biẹ nẹ. Ito mwẹ alako ni le vbe ẹre, vbe ya nuẹn. Da mẹ rre, wẹ ya rhie ẹzẹ. Wẹ sure. Iya, ẹfẹnfẹn ma, ma, ya do miẹn wẹ ya nuẹn. Ma. Iyo. Hey, ọmọ na wa biẹ na, wẹ ni a mu ni, owẹn, e a mu ni. Owẹn, owẹn. vbe si akoko ye ni family. So, ẹ nọ, wa koko kpa ta ba wẹ wa eva, okona khan, wa ẹwẹ nẹ vbọ. Ijima, la wo wo ghẹ, a ghi lele inu, obẹ ọ na, ẹwẹ la nẹ, wo ra. Na di so wa. Gba nẹ. Vbe ọmọ la rre nẹ. A mi na o. Ya ye fo le ori owẹ. Ọfo nẹ na nẹ, sokpan e wa re ọdọ ẹre. Ọ ma kpugho yọ wu, ọdafọn wẹ na wa tie ọrhuan wẹ. Ọ ma eya kone. Eya fẹ ma wa rre na, ni ma do mu igho yọ wu. Ẹgba wa mwẹ na, ẹ mu igho yọ khuo nọ wa wu. Ma miẹn ẹgbẹ na, okhuo ne ọ mu ye ẹvbo, ne ọ mu, ne ọ ye ne egbe khua, a i mu igho yọ wu. A gie sie nẹ, ọ gha ghi biẹ ne ọ na miẹn ọmọ miẹn, ọ na ghi sie nẹ, a ti do mu igho yọ wu. Sokpan ayọn ne ọ rrọọ, ne iba ẹvbo ne ọ rrọọ, a i viẹ a ghi otọ. A gha wọ ni. Ọni ye ma wẹ, wẹ a ma gele vbe ne ẹmwata ma, okhuo nọ wa, a gha mu igho yọ wu. Ọni nọ wẹ, for now now, you people are now half kilo. Ọ na viọ ayọn ni vbe eva nia. Wa da fẹ, so, ya jokpo nẹ. Pius, ọmọ na, ọ biẹ kutu da sẹ so. A do mu yo, wa do e fu. Wa fi ayọn nọ rọ rre nẹ. Ọ wa biẹ fi. Ọre ọdẹ. Ayọn rọ, a fi ayọn rre wa. Wa ayọn rre vbe uwu imoto. Yo ta na, yo ta fo. Ọ biẹ ayọn rre. Ayo ọdẹ ta ta do ta mẹ ayọn. Ao, a ta biẹ mi ayọn. A vbe ku ẹmwẹ ma wa. Ayọn wa rre ma. Ọni biko wẹ egbe vbọ o. Ẹmwẹ kpokpo, ẹmwẹ na re ya sada kere. Gie wa viọ rre nia. Iya. Wẹ, wẹ, Gie wa mu ẹgbẹ, ma mu wẹ kunu ti na rẹ, nọ wẹ ya nia. Wẹ ya da yọ. Ọ wẹ mẹ, ọ na wẹ ni di ayọn. Ẹ ki fa ẹgbọ yi mẹ, wẹ egbe wa yọ. Ọni mẹ bọ ma, ya da yọ. Ẹ o, ọ wẹ mẹ ma, ọ na wẹ ni ma di ayọn. Ọni. Baba ta ukpa. Baba ta ukpa.